Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Nhen thoi đĭ đăng bơngai pơm mĕ 'bă đei hơpơi wă kơ kon wơ̆ 'lŏ ngăl. Lei na Kră Yang kư̆m wă kơ kon Sư wơ̆ 'lŏ lăm đon lui rim năr. Mưh lăp wă tơgŭm lu bơ̆n wơ̆ 'lŏ, Kră Yang ăn dôm lu tơdrong pơmat tat gô truh. Noh bơih minh tơdrong lăm tơdrong prŏh hơmet 'lơ̆ng rŏ Kră Yang 'măn ăn kơ bol. Noh bơih nơ̆r krao wă kơ bol wơ̆ 'lŏ hloh, wơ̆ 'lŏ lăm đon lui lăm Sư. Năr 'nâu, năr mă 4 khei 5, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Kay Camenisch hăm kơ̆l bai Wơ̆ 'lŏ lăm đon lui. Năr adrol, inh ngăl năm ngôi tơ minh 'nu bol. Mưh lăp, duch ei pơma dơnuh gah dôm lu tơdrong pơmat tat lăm tơdrong arih. Rim wơ̆t thoi noh, duch ei đei hiơ̆k păng pơma: Inh ngăl tơchĕng kơplah Kră Yang oei hơoei tơ kơpal plei 'lơ̆ng, lăng tơ ala păng pơma hăm inh: Kon ơi, athei wơ̆ 'lŏ bĕ. Hrei 'nâu, inh ngăl đei tơchĕng gah bol ei. Inh kư̆m tơchĕng pơwao Kră Yang oei lăng inh, hiơ̆k păng pơma: Inh 'mêm kơ kon, kon 'mêm inh, mă lei trŏ kơ truh jơ kon kăl kơ wơ̆ 'lŏ. Rup noh tơgŭm inh 'blŏk khan pơmat tat pơlong lăng ưh kơ trŏ tơdrong kiơ kơnê̆. Kră Yang đei prŏh hơmet lăm tôm tơdrong, păng mă khan đei dôm lu năr kơjung hiơ̆ dah pơlong lăng pơm kơ inh gleh lap, tuch luch, tôm tơdrong kư̆m gô ba ăn tơdrong đei yua kơ inh, păng ăn kơ dêh char đơ̆ng Sư. 'Blŏk răk tơdrong noh tơgŭm inh rai pran kơtang yak năm. Tơdrong hŏk pơhrăm gah wơ̆ 'lŏ kơplah 'nâu pơtơm blŭng a kơplah inh đei đŏk 'bar trong lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei. Trong blŭng a, Êphêsô chăl 5 trong 20, pơm kơ inh băt kơnăl khan inh kăl kơ băt bơnê kơ Kră Yang lăm tôm tơdrong. Inh băt kơnăl khan kơdih ngăl ưh kơ lăp đon, ngăl jô̆ jŏk, păng nơ̆r 'nâu tơ'blŏk kơ inh kăl kơ pơhrăm pơjuăt băt bơnê kơ Kră Yang. Adrin lăng băt tôm tơdrong kiơ̆ kơ đơ̆ng Sư, kơnhăm lăm Sư tơplih kơ nŏng lăng hơlen lăm tơdrong đơ̆ng kơdih. Ti mă đei minh giĕng đơ̆ng rŏng, lăm kơplah oei pơhrăm iŏk tơdrong băt bơnê, minh trong Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei nai đei hơtŭt pran truh tơ inh. Kôlôse chăl 3 trong 23 chih khan inh kăl kơ bơ̆ jang đĭ jơhngơ̆m, nhen thoi bơ̆ jang kơ Kră Yang, ưh kơ trŏ ăn kơ kơdih akâu jăn inh. Nơ̆r tơ'blŏk 'nâu đei minh tơdrong hloh loi, mă lei kư̆m đei pơchrang tơ kơpal inh minh hơdah hơmĕng, yua kơ noh bơih nơ̆r tơl kơ dôm lu tơdrong tơchĕng lăm jơhngơ̆m inh rim năr. Tơdrong noh nhen thoi minh pôm khuă tơgŭm inh chă 'bôh tơdrong hiôk hian, yua kơ inh oei tơchĕng na ưh kơ hlôh kơdih oei đom 'bơ̆t yơ. Inh băt bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Sư kĕ chơ̆n pơtho păng pơjăm inh đơ̆ng adrol dĭng truh tơ dang ei. Hlĭch chrơp tơpă, yua kơ Sư ưh kơ la yơ wă achăng inh. Dôm lu 'bai hŏk 'nâu tam mă dơ̆ng 'bơ̆t tơdrong pơtho đĕch, mă kư̆m hăm tơdrong pơm hloi dai. Kơplah adrol kơ phet Nôel, mĕ klo inh đei tơdrong jĭ trăp, đei 'bĭch kơtă giơng, păng inh bơih bơngai wei rong tơm yă. Dôm lu trong Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei inh đei đŏk tă kơ ưh kơ sĭ 'noh nơ̆r tơ'blŏk, mă 'noh bơih tơdrong hơmet đơ̆ng adrol mă Kră Yang 'măn ăn kơ inh lăm tơdrong wei rong mĕ. Lăm dôm lu năr đơ̆ng rŏng 'noh, inh băt kơnăl khan 'blŏk răk nơ̆r Kră Yang pơtho đĕch 'noh tam mă tôm, mă inh kư̆m kăl kơ arih pơm kiơ̆ dôm lu nơ̆r 'noh. Băt bơnê lăm tôm tơdrong, păng jang tơdrong jang đơ̆ng kơdih thoi bơ̆ jang kơ Kră Yang. Kră Yang đei 'măn ăn kơ inh jơhngơ̆m pran rim năr. Mă lei inh băt kơnăl minh tơdrong. Kơplah inh dan jơhngơ̆m inh trŏ anih, lei tơdrong ăn đĕch Sư bơih tôm kơ inh bơih. Mă lei, tơdah inh sek tơlang, ưh kơ đei jơhngơ̆m băt bơnê, dah jang tôm tơdrong, na ưh kơ pơư kơ Kră Yang pơm tơm, lei inh gô ưh kơ mơn đei tơdrong ăn đĕch 'noh. Tơdah inh wă kơ mơn hlôi đei tơdrong tôm mah đơ̆ng Kră Yang, lei trŏ kơ truh kơ jơ inh kăl kơ wơ̆ 'lŏ. Đei dôm lu năr inh mơn đei kơdih oei wă rai hlôh kơ 'bai hŏk 'nâu. Mă lei kư̆m đei dôm lu năr inh răm 'băm pơ̆k huŏng. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ inh đei minh 'nu klo 'mêm, wă hơdai tơgŭm kơplah inh gleh lap. Kră Yang oei wă pơtho inh. Khul bơngai lui inh oei hŏk pơhrăm nơ̆r Kră Yang lăm hla ar Galati. Pơgê 'nâu, adrol kơ đŏk lăm chăl 6, inh wơ̆t lăng dơ̆ng chăl 5. Kơplah oei đŏk, măt inh đei 'bôh dôm lu trong đei tơdrong mơsêh mơyang, nhen thoi Kră Yang oei wă kơnhăm hăm inh dôm lu tơdrong 'nâu. Mă lei, plei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đei 'mêm mơnat, chơt hiôk, hơđơ̆ng, kĕ chơ̆n, gơh tơgŭm, iĕm dim, tơnăp, iŏk đon ala, gơh gơ̆t. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn kơ bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei, na bơ̆n kư̆m athei ăn kơ Sư pơgơ̆r bơ̆n khŏm khŏm mơ̆n. Galati chăl 5 trong 22 truh 25. Iĕm gơh tơgŭm dih băl thoi noh trŏ tơpă thoi Kră Yang Yêsu pơkă. Galati chăl 6 trong 2. Mă lei, bơ̆n athei chu kơ Sư khŏm khŏm, wă kơ bơ̆n gơh pơm đon 'lơ̆ng thoi noh, dah bơ̆n huay kơ achăng lê̆ Sư, na mưh trŏ kơ năr 'Bok Kei-Dei pơkă ning mônh, Sư gô ăn kơ bơ̆n tơdrong apah, na bơ̆n oei hơdai hăm Sư ling lang. Kư̆m thoi bơ̆n pơtăm găr. Dah bơ̆n ưh kơ hŭt lê̆ tơdrong jang bơ̆n, lei trŏ bơyan plei, bơ̆n đei phĕ iŏk tơpă. Na dang ei, bơ̆n oei arih tơ ala teh. Bơ̆n athei pơm 'lơ̆ng kơ đe ling lang. Mă loi, athei pơm 'lơ̆ng kơ lu bơngai lui bơ̆n. Galati chăl 6 trong 9 truh trong 10. Iĕm lăng, kơthơ âu nơ̆r inh pơma, buăl nhôn chih, lăp wă jê̆ tôch 'nâu, na ti inh chih kơdih, na inh chih chư phara 'biơ̆ kơ kơpal 'nâu. Galati chăl 6 trong 11. Inh băt kơ 'bok Pôl oei pơma gah kơdih sư kơplah chih kơthơ kơ lu bơngai lui tơ Galati. Mă lei hăm inh, nhen thoi Kră Yang oei yua dôm lu trong chư tih tơpă wă tơ'blŏk hăm inh. Đei dôm kơplah jơ, tơdrong pơm kơ inh bơ̆l hăl. Mă lei Kră Yang oei pơ'lơ̆ng tơ'blŏk inh athei kơnang kơ Sư, măt ling lang lăng gah Sư, păng rôp kơjăp Sư lăm tôm tơdrong. Yua kơ đei trŏ kơ jơ inh kăl wơ̆ 'lŏ lăm tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat, kơplah kon tơ'bơ̆p hăm tơdrong pơlong lăng, apinh Kră Yang ăn kơ jơhngơ̆m kon băt bơnê păng đon lui kơjăp lăm Ih. Tŏk bŏk dôm lu tơdrong truh mă kon tim mă hlôh băt. Apinh Kră Yang tơgŭm kon ling lang tơnăp, păng yak năm kiơ̆ tơdrong chông anhăk đơ̆ng Ih. Apinh Kră Yang tơgŭm kon rai wơ̆ 'lŏ lăm Ih hăm đon lui păng jơhngơ̆m kơkuh kơ Ih đĭ jơhngơ̆m. Apinh Kră Yang tơgŭm kon arih rim năr hăm jơhngơ̆m băt bơnê, păng đon lui ưh kơ tơplih lăm Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, dôm lu kơnao pơlong lăng lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang ưh kơ hiôk 'lơ̆ng. Mă lei lu bơ̆n băt khan Kră Yang đei minh tơdrong proh hơmet 'lơ̆ng rŏ. Sư ưh kơ ăn kơ lu bơ̆n nŏng kơ yak năm minh anih. Mă ling lang pơtrŭt lu bơ̆n yak năm tơ anăp, wă kơ wơ̆ 'lŏ hloh lăm đon lui, păng pơthim tơ jơhngơ̆m băt bơnê kơ Sư. Hơbŏ buăl kŭm oei lăm kơnao kăl kơ wơ̆ 'lŏ, wơ̆ 'lŏ lăm tơdrong kĕ jăn, lăm tơdrong 'mêm mơnat, lăm tơdrong lui ngeh kơ Sư. Apinh 'nĕ kơ bơ̆l hăl, athei pơm kơ dôm lu tơdrong pơlong lăng jing jơ năr wă kơ lu bơ̆n mơn hlôi đei tơdrong ăn đĕch Kră Yang rai jrŭ să hloh buăl hŏ. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai. Chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.